Ekirajasü taya sulu'u Voluntad de Dios. Antüsü taya so'u püliiku, pienchishii waya namaa tawalayuukana. Antüsü taya wüin sulu'ujee tü pozo. Tayaka ekirajasü sulu'u escuela Voluntad. Süpüla tantüin taya yaamüin yaa, kochüshii kaliina, takatajüin ko'ulachonko, aliichüshi ko'ula. Eeshi wane moukta tekirüin masa'achon. Antüshi yaa, ekirajüshi taya, yapamüshi yaa, ekirajüshi taya. Tayaka ekirajasü sulu'u colegio Sea la Voluntad de Dios münaka. Tama'ichiki tantüin tepialu'ujee, tanaatüin tashe'in, o'oojüsü taya, awareejasü taya tama'ichika, tasaain tü püliishika, tatüliijaain, yaanshii waya so'u, apünüinshii waya so'u. Tayaka ekirajasü sulu'u escuela rural, alü'üsü taya wüin tasüin compañía. Antüshi tayaka sulu'u tü colegio Sea la Voluntad de Dios münaka. Taa'in tü tama'ichiki miichi püla tantüin yaamüin yaa, aliichi süchujeechi tü ko'ula moukta. Después aliichi tü pa'a, katüin pa'achonkon aleeshi, o'oojüshi taya, o'unüshi taya sulu'u colegio Que Sea la Voluntad de Dios münaka. Ekirajasü tayaka sulu'u La Voluntad. Tantapa tayaka tepialu'u eemeraasü, aa'inyüsü, tantapa müsia aliika, aja'itsü taya chamiirua. Tayaka ekirajaashi sulu'u colegio La Voluntad, maa'inraka tama'ichikat, tü watta, o'unüshi aja'itshi wüin sümüin pa'a, aliichijüshi taya ko'ula, süchiki talü'üjüin tü leechikat miichipa'a, o'oojüshi, ja'ranchi sulu'u colegio. Ekirajasü taya sulu'u escuela Voluntad de Dios. Ouktapa taya jamü sulu'u tü wopukot, eküsü taya kaneewa. Kataneli tayaka, sa'in mama Jerusalén Fernández, Epieyuu, yaasü tekirajaain La Voluntad de Dios. Süpüleerua tantüin tü miichipa'amüin, awareejasü taya, akumünüsü taya tashe'in. Piamashii waya sünain so'u püliiku, alü'üshii waya wüin. Ekirajasü taya sulu'u colegio La Voluntadkat. Ouktapa taya jamü, yaaleka kaneewa sulu'u wopukot. Yaasü tekirajaain sulu'u tü colegiokat Sea la Voluntad de Dios. Tantapa tepialu'ujee, tatalüin püliikana, tatüliijaain, antüsü taya sümaa tawala, piamashii waya so'u. Tayaka ekirajasü sulu'u escuela La Voluntad de Dios. Taa'inrüin tama'ichikat süpüla tantajatüin sulu'umüin colegiokat. Aliichijüshi pa'a, ale'ejasü, taapa shiyawaale, akatüshi anneerü waya, yapashii waya, o'unüshi sulu'umüin colegio. Tayaka ekirajasü sulu'u escuela rural. Sulu'u tasalon ekerotsü kaliina. Sulu'u tasalon ekerotsü kaliina, je erü. Watta.